La via estraordinèra de Djan Seban du Montoyer. To lo quatre, an passa ona bona semana. Partia la Zana, to lo vépre aportave le brise qu'avansa de la tabla de lo car. On talon de zambon, on bocon de djou en cruéta, é le zeu d'avan Salinde, ona crama u chocolat. On piau avan la miné, Djan é parti lé to solé contra l'église. L'étai a djoué cambé. Can u l'a franchi la porta, é l'étai dézia nar de monde. U l'a sarsia de lo ju la crèche é a feula lé contra lo fon de la nef. Ieu qu'on moué de parin é d'éfan atéria pe lo bou é la soma moutrava que l'étai i djeu. U l'a pa pochu vèra dédia la crèche, partia i avai tro de monde é u se contenta de vèri u tor en cavalan pe treuva on golé. To peron que lo chanoine, venu exprès de Chambéry pe la cérémonie, é qu'avai pochu far sa sala via la nai, a causa de lo sevo de l'évêque é a selo du Saint-Esprit, a intena de na voué de stentor Te Deum laudamus. Du que parin é éfan an abandonà la crèche é son moda de l'église, chu na sela u chu on ban, Djan se sara u beussé d'on ran contra na vièlye fène qu'inflinriave le por, mé juste devan la crèche. L'introït, lo Sanctus, lo prona an feula san que Djan fachisse atéchon a sa que se diave. U vèiave rin que la crèche, que fenia dien ona barma en papi de rothe, le semblave cava dien na montagne. U mirave la color de le para en rothe, le zétele apondjoué u plafon du sier, los armalyi avoué le meuton. La Santa Fameuille adorave l'éfan Jésus, cuthia chu la paille d'on beu. Mé le bétche chuteu étan brave. La soma avai ona bona téta de saint homme, é le bou semblave deu comme un apôtre. Djan ar bien amo carechia son groé. U se rapelave la ptiota soma de lo Dalban, chu la quinta u tai monto, comme so pieu étan deu, sa piau soda. Après la communion, éfan é parin an retorno a la crèche. Sotche, Djan étai en premié. Possa-te, i a crié Simon avoué on tcheu de pala. Eu, i a pa que tai, a rebéca Djan.